Ich hon mer heit nochmol en Tee fertich gemacht, un do hon ich gedenkt, wie's frieher waar. Is ma moints frie uffgestieh, waar's kalt, do hot die ganz Familje langst de Kochofe gehuckt odder paar so en Holzofe. Un do hon mer mitsammer Tee getrunk un verzehlt. Do waar ken Telefon gewees, do waar ken TV gewees. Das Eenziche, was mer gemacht hon, waar mitsammer verzehle. Un an denne Zeid hon ich das net so gemerkt, ass das so important waar. Un heitzudaach sieht ma's, ass das fehle dud. Meer hucke am Telefon un sihn die Welt, awer meer dun alsmol net sihn, was newich uns is. Unser Kinner, unser Eltre, unser Grossvatter, unser Grossmutter. Un das dud so fiel fehle. Desweche misse mer alsmol maie, en Tee mache un uns nochmol langst de Kochofe hucke odder Holzofe wie frieher un draan denke, was meer richtich sin.